Guten Dag in't Huus. Ik frei mi, dat Gi vandaag weer dorbi sünd to't Lustern op plattdüütske Vertellsels. Vandaag heff ik en Vertellsel utsocht von Ottilie Baranowski: Rillenglase of Fraulü-Logik. Se steiht an'n Pott un pröövt de Supp. Jungedi, seggt se, dat gifft ok en Süppken, dor hett Gustav Spaß an. Wenn he de achter de Kusen liepelt, en Rüük is dat aver auk. Frisch Rindfleesch von de hauge Rippe, gelen Borei un Petersilgenwuddel, alls ut usen Goorn. Jau, nee, alls wat recht is, den Goorn, den hett Gustav op Schick. Se höllt 'ne witte Diek ut't Schapp un leggt se op'n Disch. De Rouladen müssen woll auk gaar sien intüsken, dücht mi. Rouladen mag he an'n leivsten von alls. Gele Slaatbeinkes höört dorto, lecker mit 'n Siepelken dran un lück Pieper un Solt un Smant. Söten Smant mott dran, so mag Gustav dat. Nu ja, laat em doch. He sall weinigstens merken, dat ik mi freit heff över den blauen Pullover. Brengt mi eenfach 'n nieen Pullover mit, bloß so för Passlatant, seggt he. Mott em woll goot gefallen hebben un is ja auk wirklich en schöön Pulloverken, dorvon af. Op mal wett se wehrig un stört an dat Fenster, slütt de Glase to, dat et men so rappelt, un schimpt: Höör sik en Mensk den Krakeil an! Is ja nich to begriepen, so wat! Kannst doch nich an de Ohren hebben! De olle Bliekerie von den Rüen! Aver nee, Madam mutt en Rüen hebben. Wenn't men en richtigen Rüen was, süht ut es de Oolske auk. En Wunner is ja nich, puh, Fründ von Paula, es wenn mien Gustav de woll hieraadt harr. Gifft ja gar nich. Jau, nalaupen is se em noog, dorvon af. Nee, nee, so'n Slöör von Fraumensk un mien Gustav? O Heer, use Huus, wat dat woll geven harr. Un dat bi mien pingeligen Gustav. Middewiel hett se den Disch decket, de Erappeln opsett, en Siepelken schellt, Solt un Pieper un Smant trechte sett. Dor geiht se in de Vörratskammer, en blitzblank rund Inmaakglas haalt se von dat Regal, dreiht et rund in de Hand un kickt von alle Sieten, of 't auk noch guet is. Ja, de Dieckel sitt so fast es derto. En Beld von Schönheit, segg ik di, so'n Glas mit gelige Baunen. Sitt aver auk so propper un frisch rundüm in dat Glas. Kannst richtig Spaß an hebben, ja, Beinkes ut Glas. Dat kann apatt auk geföhrlik sien, wenn'm nich so vörsichtig oppäss. Se hett dat Glas op'n Schaut nahmen un treckt sachte an dat Strüppken. Mott woll en överjöhrig Glas sien, de Gummiring is al müer es derto. Dä, afrieten. Se springt op. Dat hett mi jüst noch feilt. Dor kriggt se auk al dat Schrappmessken ut de Trecke un prokelt mit de Spitz von dat Mess tüsken Glas un Dieckel. Een Stücksken na 't annere springt af. Et süht ut, es wenn 'ne smächterige Muus rundümto dat Rändken von Pannkoken affreten hett. Verflixt nomaol aower auk. Zack, de Spitz von dat Schellmessken flügg dör de Küök. Se versöch et met de Fingerniägel, de Gummiring lött sik nich packen. Mehr es lüttke Krümmelkes krigg se d'r nich von af. Un wüterig es en Himmelken sett se dat Glas op de Anrichte, wisket sik de Hänne an't Vördook af, strick sik Sweet un en Haorstrank ut't Gesicht un löpp in Draff in't Schöppken. Dao ligg dat Werktüüg op de Hüvelbank. Se kick un kick in de Werktüügkiste, in Niägelkistken, nix. Hest du Wöör? Nix. Dat Slöör von Mannsmensk. Söchst un söchst di daut un finnst nix. Nich es en Schruventrecker finnt man in düt Huus. So wat aower auk. Nee, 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 wat en Klüngelkopp von Keerl. En richtigen Klüngelkopp, düssen Mann. Hett doch süss nix in Kopp es Fisematenten. Vertwieveln söll man an so'n Keerl von Mann. Wo krieg ik dann nu dat blöödsinnige Glas met de verdammten giälen Baunen los? Dat is ja nich to begriepen. Nich es en Schruventrecker in Huse. Se söch un söch un wöhlt herüm. Van lutter Iever süht se gar nich, dat de Schruventrecker vör ehr ligg. Wenn dor nu weinigstens 'ne Knieptang to finnen was. Nix es Klüngelkraom. Mein nee, dat ik mi aower auk met so'n Mannsmensk rümslaon mott. De Keerl harr doch viel biäter bi dat Slöör von Paula passt. De beiden sind een Pott natt, beide egal slörig un klüngelig. Kien Schruventrecker, kiene Knieptange, kien Beitel, nix kann ik finnen in düssen Bau. Nix nich. Pullöverken, Pullöverken, wat sall ik met en hellblau Pullöverken, wenn ik nich es 'ne Knieptang finnen kann? Laot he sik doch den dämligen Pullover an'n Hoot stiäken von mi ut. Laot he doch sehn, dat he ferrig wett, de slörige Keerl. De Trönen staoht ehr in de Augen von lutter Venien. Se wöhlt in de Treck von de olle Kommode herüm, smitt Niägel un Schruven un Blicklackens över Kopps, dat et men so rappelt, un se schennt in ehr ene Tour wieder. Kien Schruventrecker, kien Beitel, kiene Knieptang, nix, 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 nix es Niägel un Schruven un Draoht. Men soll em den Kraom üm de Ohren timmern. Un de giälen Baunen auk. Laot he doch seihn, dat he sien Baunensalaot ferrig krigg. Is mi doch eendoon. So'n Keerl is et ja nich weert, dat en Baunensalaot för em mäk. Se hett de Schöppkesdöör al in de Hand, dao süht se en Hamer liggen. Den Hamer, hierhen dermet, in Grusementen slao ik dat verflökte Baunenglas. In Grusementen, segg ik di. Se gripp den Hamer es en Haofk, de sik op en Trieshöhnken stört. Rums! De Stiel is look, de Hamer flügg in Hook, den Stiel smitt se d'r achterher. Fleit ju doch alle wat ut! Nix mehr do ik, gar nix, eerst recht nich för de Mannslüde. Ik sin doch nich unwies, sin ik nich, dat ik mi för so'n Mannsmensk noch en Been utriet? Nee, ikke nich. Ik nich. Se staffket dör den Gaornpatt op't Huus to. Se süht na rechts of links un süht nix un schaffutert üm sik to. Mannslüüd, Fisematenten maken, dat künnt se. Na'n Maund fleigen, dat künnt se. Düsenjägers bauen un Raketen susen laten, dat künnt se. Smeiken un Beer supen, dat künnt se. Aver en anstännig Immerglas maken, dat de Dieckel dra ok wier von afhallt, dat künnt se nich, de Mannslüüd. Se snüff von Vernien un stüff es en Unneweer de Küökendöör herin. Nix merkt se von den leckeren Rüök von Supp un Rouladen. Se posaunt luuthals in ehr Taschkendook un hett en rauden Kopp es en Schruthahn. Man könn von haugen Blootdruck denken, an en Herzslag gar. Pfü, sagg et do sachte, un harre geiht et un schrill: Pii, pii! Nee, dat dööt se nich. Dat dööt de Fleitkiedel, de dor gottsjämmerlik quiekt. Se stört drup to, ritt em de Fleitpiep von de Snuut un süht, de Druck lött na. Bi em un ok bi ehr. Water, heet kokend Water. Se aamt erlööst op, griff sik en Stielpott von de Wand, gütt en lück Water drin, sett dat Rillenglas op'n Kopp herin un dann nix es op 't Füer dormet. Se gnöchelt för sik hen. Ja, wir werden ihn schon kriegen. Wochte men, du Aas, ik sall di woll den Dieckel afrieten, dat segg ik di. Kook du men eerst, dann krieg ik di, jawoll. Sühste, de Bleiskes steigt al hauch. Dat kann dat nich mehr lange duern. Wett ok höchste Tiet. Anners hett Gustav glieks dat Eten nich münkesmaat op den Disch stahn. Wat he woll för Augen mäk, wenn he mi in den nieen blauen Pullover süht? Hellblau, pess guot to gele Beinkes. Dat Water in den Stielpott wüppket un hüppket es dull, un in dat Glas mit de schönen gelen Beinkes perlt lüttke, runne Bleiskes op. Ümmer mehr, ümmer mehr. Resselveert snappt se do dat Drügedook von'n Haken, peckt dat Glas bi't Achterveedel un sett et op dat natte Schürreldook. Wenn 'k nu men blots de Schere finnen konn, ligg altieds hier in de Trecke. Heff ik doch jüst noch in de Hand hatt. Of wat? Schrappmesken dööt 't ok. Un se peckt dat halv kapotte Schrappmesken unner'n Dieckel, ganz vörsichtig, anners breckt dat letzte End von 't Mess ok noch af. Un wahrhaftig, puff, segg et ganz sachte, eenfach puff, dat Glas is los. Se lacht över 't ganze Gesicht. Sühste woll, Gustav, alls mit de Ruhe, segg ik. Na, Junge, de Mannslü, de willt alls mit Gewolt maken. Över jeden kleinen Schiet reegt se sik op. Apatt so geiht dat nich, Gustav. Köppken höört dorbi, Gustav, Köppken. Ik will hopen, dat ju düt Vertellsel Pläseer maakt hett un dat wi us bi't nächste Mal hier wier dreept. Bis dorhen, goot gahn.